Véritable idole des adeptes du reggae local, une génération qui mélange le reggae au maloya avec des tubes qui a fait transporter plus d'un comme le morceau Kozman do moun, Nathalie Legrand, connue sur son nom d'artiste Afatia, d'origine réunionnaise, élevée dans la tradition catholique et née à Saint-Paul, a réalisé plusieurs albums à son actif. Elle et son mari n'en démordent pas et repartent à la chasse au non-dit, brandissant hautement leur droit à la libre expression. Bin, mi di azot, bin voilà, tel quel ke mi lé an 2017. Sé vré ke néna in pé va di, bin, ke sa la ariv Nadine, oubien ke sa la ariv Nathalie, oubien ke sa la ariv Afatia. Bin voilà. Apré mon gran karèm Bondié, apré avoir bien priyé, apré avoir bien fé mon dèy, apré avoir dé resanti ke vréman té fé mal amoin, mon shagrin, in zour, bin, dan la kour, kan tout alé bien, kan le bonèr lété a la port, avèk vréman bonpé de shoz a lapui pou lavenir, an moin mèm, néna kékshoz la domann amoin ke sa mi èm bien. Ma la vir partou dan la kour, ma la rogardé, mi rogard mon tout sak lé matérièl, in. Mon loto, mon bann mèb, mon lamour, mon mari, mé zanfan. Mi di, bin, tout sa la, mi èm bien. É apré, tout d'in kou, bin, mon shové i shap konmsa si mon vizaz. Ma di, té Bondié, bin, sé sa mi èm bien. Alor, mi di azot, voilà mon nouvo look. Voilà tel quel ke ma prézant dovan zot. Moin té por dreadlocks dopi 1986 ziska 2017. I fé déza 31 an. Le tan la vni, le tan ke le Bondié ki domann aou kékshoz, la arivé. É voilà. Depuis toute petite, elle n'a jamais renié ses origines religieuses ni ancestrales. C'est pour cela que son nouvel album parle de sa vie passée, de son expérience à Madagascar, le pays de ses origines. Le changement dans Afatia sera que l'album sera fait par la couleur de l'océan Indien. Parske la, nou la parti Madagascar, nou la fé troi morso avèk lé mizisien malgash, ke nou di in ti koukou, la fami Zamba de lot koté. É la, ladan, néna lakordéon, néna le kaboks, néna le vali, néna sèt koulèr de Madagascar. É la, avan sa, lané dernièr, ma la parti a Nantes, à la maison des Rasta. É nou la fé Mové Lang a une version de Nantes. Donc, là, en ce moment, cet album-là sera plus appuyé sur l'océan Indien et avec plusieurs musiciens qui peuvent être dans l'Hexagone. Donc, mi fé cet album-là en disant que mi suiv le chemin de mon destin. Son changement de look est un nouveau départ pour sa vie artistique et pour sa vie privée. Mintnan ke zot va voir Afatia, konmsa zot va poz pli zot késtion, zot va di, té, mé sé le nouvo Afatia marmay. Suiv dèrièr, sa, sé apré Mové Lang, nou ankor zafèr i vien nou, nou ankor zafèr pou di, nou ankor zafèr pou li mèt an plas. Sé madam Afatia, li na 50 an, mé sé la li lé pli méyèr ankor. Li lé pli for, li mèt ansanm avèk zot, é ékout bien son kozman. Parske son kozman, sa va dirèk dan la tèt, dan le kèr. Sa pou Télé Kréol, sa pou nou tout sa. Mèrsi, big up à tout La Réunion, nou artrouv. Le nouveau album d'Afatia sera bientôt dans les bacs, mais vous pouvez toujours visualiser son nouveau clip intitulé Mada sur les télévisions locales et sur Internet. Moin, sé sa le changement nora avèk Afatia. Épi, ma gingn di ke, voilà, mèm ke le mizik lé in pé tortor, mèm le mizik sera in pé kabosé, mé sera la mizik ke Nathalie i èm. La mizik ke ma la fé avèk le kèr, la mizik ke ma la trapé véritableman, le vré mizik. Moin, sak mi vé, sé sa.